إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin, mamuare simata rimasei Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri laleng akorang malebbi'na, "من كان يريد الحياة الدنيا." Nanigi-nigi tau makkattaiwi, pumenasawi atuo-tuongeng linoewe. "نوف إليهم أعمالهم وزينتها," makkotopa naritu sininna perhiasanna, "نوف إليهم أعمالهم فيها." Majeppu engkaki walei iyaro akkattana. "وهم فيها لا يبخسون." Nainappa iyewe tau makkattai lino de nengka diparugiwi. Naruntu isokku aga iyaro pura naniakengnge. Nekki makkedai Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri sambungenna, "أولئك ليس لهم في الآخرة إلا النار." Yamanenna iyewe to makkoe modele'na, de gaga naruntu di akhirat sangadinna naraka. "وحبط ما صنعوا فيها." Massia-sia manengngi sininna aga pura napigo'e wettunna tuo ri lefo'na lino. "وباطل ما كانوا يعملون." Makkotopa naritu pada maruttung manengngi sininna appalanna amala iya pura napigo'e wettunna tuo ri lefo'na iyewe lino. Aga natampu iyewe dua ayat. Pertama, makkeda, iyatu amala'e mesti engka niatna. Degaga amala, degaga pangkaukeng, sangadinna mesti naddioloi nasaba niat. Iyanatu nakkeda panritata, "لو كلفنا الله عملا بدون نية." Menengnge iyaro Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nassuruangngi seddi pigo seddi amala, makkeda pigo iyatu amala'e ne'ki aja gaga niatmu, لكان تكليفا بما لا يطاق. Majeppu iyanatu amala de nullei papolei atanna Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya Allah memerintahkan kepada kita untuk melakukan perbuatan tanpa niat, maka itu perbuatan yang mustahil untuk bisa kita lakukan. Coba kita bayangkan, coba kita pikirkan, kira-kira apakah ada perbuatan yang bisa kita lakukan tanpa niat? De gaga. Makanya kemudian, yenewe niae mesti kemudian kita perhatikan. Lalu kemudian, iyewe niae narekko de dipattuju lao ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, berarti mattuju lao ri lainna Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu sininna iyaro niat ri lainna Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, majeppu engkai mancaji amala massia-sia. Bahkan amal yang benar, ya, yang sesuai dengan petunjuk, sicocoi sibawa akorangnge na haddese'e, naseng Fuang Allahu Ta'ala, "وباطل," maruttung manengngi sininna appalanna. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Makkeda, "Yatba'ul mayyita salasatun." Tellumi, engka tellu maccueriwi iyatu to mate. "Fayarji'u isnani wa yabqa wahidun." Lisui dua, ceddimi monro. "Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu." Na iyaro tellue maccueriwi, iyanaritu keluargana, waramparanna, nennia amala'na. "Fayarji'u ahluhu wa maluhu." Narekko purani dikuburu, maka kemudian lisuni keluargana, lisu toni iyaro waramparangnge, waramparanna dipake mantarai lo dikuburui. "Wa yabqa amaluhu." Ceddimi monro, iyanaritu amala'na. Hanya satu yang tinggal, yaitu amalnya. Bahwa manusia ini tatkala dia meninggal dunia, yang akan mengantarkan dia ke kuburan adalah tiga. Dua akan kembali dan satu, hanya satu yang akan tinggal bersamanya. Keluarganya yang begitu mencintainya, namo makkedaki pekkogai napojinna tomatuanna, napojinna anakna, napojinna bainena, yarega lakkainna, naekia dena melo dikuburu sama dengan keluarganya yang meninggal tersebut. Keluarganya akan pulang. Naselaiwi tomatena. Dia akan biarkan dia dikuburkan seorang diri. Makkomatoro waramparanna. Yewe waramparangnge cappu umuru'ta. Labe wettutta. Diallupai wettu sempajangnge. Sampai kemudian berkumpul dan nyeme-nyemengi yewe atuotuongeng linota. Nek kita itani. Narekko narapini wettutta lisu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, agami dilemmekangngi? Kacimi. Kita hanya akan dibungkus dengan kain kafan. Makkeda maloppo bolata, de dipasilemme'ki sibawa bolata. Makkeda mega waramparatta, de dipasilemme'ki sibawa waramparatta. Apalagi kalau kemudian kita beramal amal akhirat, lalu kemudian tujuan kita adalah dunia. Laoni makkanre guru, laoni kaconga-conga, laoni makkutana, sempajang, sikkiri, amalan-amalan yang bisa kemudian meningkatkan kehidupan dan nyeme-nyemengi atuotuongeng linoe. Ini adalah pikiran yang tidak baik. Dena magello batena mappikkiri. Makkeda kira-kira iyaro narekko massempajangngi, nawale'i sempajang-sempajatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba pawale anyameng-nyamengeng lino, maka dunia ini kita akan tinggalkan. Cicengngi massempajang, nawerengngi Puang Allah Ta'ala bola ko lino misalnya. Cicengngi massempajang, nawerengngi Puang Allah Ta'ala galung misalnya. Cicengngi massempajang, yarega massikkiri, nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala waramparang. Nekke narekko mateni, de gaga ditiwi. Nikmat yang sangat besar. Ketika kita beramal dan Allah menjanjikan pahala, iyapa disiruntuk matu di akhirat. Ketika kita massempajangngi, diperhatikan iyaro naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi to jagaiwi iya sempajang passeppina sempajang parellue. Yang 12 rakaat, duang rakaat di olona subue, patang rakaat di olona loroe, duang rakaat di munrinna loroe, duang rakaat di munrinna mangeribe, duang rakaat di munrinna issae, 12 rakaat. Narekko najagaiwi naseng Nabitta, buniya lahu baitan fil jannah. Esso-esso dibangungangngi bola okko suruga. Coba bayangkan, seandainya semua itu dibalas di akhirat, kita diberikan kaplingan setiap hari, kalian, "Koe bolamu nasaba mupigau 12 rakang, koe bolamu." Lalu kemudian kita meninggal, dipasilemme'ki, diulle tiwi iyaro sininna bolae, yang kemudian dibalas dari ibadah kita? Tidak. Akan tetapi, perjalanan yang begitu indah, mudah, de gaga ditiwi. De to disussai keluargata untuk menguburkan kita dengan harta yang kita kumpulkan ini. Kita hanya membawa kain kafan. Akan tetapi, tatkala kita masuk di surga pappenyamenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ditamanenni makkeda, "Oh, iyewe sikkirie biasa nappagguruangngi Nabitta, narekko dirampewi akan menumbuhkan pohon di surga." Inilah amalan yang kemudian melengkapi semua fasilitas kita di surga. Tapi kemudian kita ini beramal, mencari ibadah-ibadah, zikir-zikir tertentu. Untuk apa? Atuotuongeng lino. Kehidupan dunia yang kemudian kita akan tinggalkan. Kita hanya akan membawa amal kebaikan. Iyanae pangulutta Fudail ibnu Iyad, ri wettunna natafsiri aya'na Puang Allahu Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Puang Allah Ta'ala pancajiwi amatengengnge makkotopa atuongengnge. Akkatta melo'ki nauji, melo'ki nacoba niga kaminang makessing amala'na. Makkedai Fudail ibnu Iyad, "Aswabuhu wa akhlasuhu wa aswabuhu." Iyanaritu ikhlas, makkotopa naritu tongeng. Diakkutanai makkeda, "Ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa ma aswabuhu?" Aga diaseng amala ikhlas, aga to diaseng amala tongeng? Makkedaini Fudail ibnu Iyad, na iyatu amala'e, "In kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal." Makkeda iyatu amala'e, menengnge ikhlas sitoppigoengngi, nekiya dena sicocokiwi akorangnge nenniya haddese'e, dena diterimai. "Wa in kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal." Makkotoro sibalikna, menengnge napigoi sicocoi sibawa akorangnge naparentangngi Puang Allah Ta'ala. Sicocoi sibawa haddese'na Nabitta, nappagguruangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nekiya napigoi tidak ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, akkattana lino untuk mendapatkan pujian, untuk mendapatkan kedudukan, untuk mendapatkan sesuatu yang sifatnya dunia, lino nasappa, lam yuqbal, tidak akan diterima. Hatta yakuna khalisan sawaban. Iyatu amala'e nappi diterima narekko dipigoi ikhlas karena Allah dan sesuai dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na iya diasengnge ikhlas, iyanaritu ma kana lillah, iya dipigoi nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa na iya diasengnge tongeng, sawab, iyanaritu nasicocokiwi haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nainappa nabaca aya'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Faman kana yarju liqa'a rabbih." Na nigi-nigi to puminasawi assiruntukenna sibawa Puanna matti ri esso rimunrinna, Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang menginginkan pertemuan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Falya'mal amalan saliha." Suro pigau amala madeceng. Diasengnge saleh, nasaba detu nasininna amala'e madeceng, saleh, de. Iyami nadiasengnge saleh narekko sicocoi sibawa akorangnge, makkotopa naritu sicocoi sibawa haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. "Wa lam yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Makkotopa naritu de napigau-gau appadduangeng lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye makkukkui tapalenne manengngi sininna iyaro pahatta. Tapalenne manengngi makkeda iya macuaka, makkeda matanre pangkaku, to sugika, dan saya memiliki kedudukan dan sebagainya, letakkan semua ini. Lalu kemudian diappangoloang manengngi lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Diappangoloangngi lao ri agamana Puang Allahu Ta'ala. Diappangoloangngi lao ri akorangnge nennia haddese'e. Narekko tongengngi tapigau'i, nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nekiya narekko de nasicocokiwi akorangnge nennia haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tasalai. Kamopa wettu untuk kemudian kita memperbaikinya, nasaba de, atuongengnge di lino iyewe atuongeng cinampe. Bahwa dunia ini adalah al-mamar, diallalengimi, aja taleppang. Bahwa dunia ini kita hanya berjalan, jangan singgah. Tennia onrong araddeketta iyewe lino. Onrong araddeketta iyanaritu akhirat. Darul akhirah. Bolata yokko di akhirat. Yasengngi darul makar. Onrong araddekenna idi appancajingenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin, jamaah Jumat mamuare rimasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pego'ki amala nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pego'ki amala siturui sibawa akorang malebbi'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Jamaah Jumat mamuare rimasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, taissengngi madeceng makkeda iyatu amala'e naterimai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala karena dua syarat. Mamulanna iyanaritu dipigau'i ikhlas nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kemudian kita lakukan nasicocoki sibawa haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narekko de napappada iyawe pura natarangkangngi Puang Allah Ta'ala lalenna Akoranna, makkotopa naritu ri lalenna haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, jeppu iyawe amala'ta massia-sia. Makkotopa naritu hendaknya kita menyadari dan senantiasa memperhatikan makkeda iyatu amala diterimae belum tentu kemudian bertahan sampai kita bertemu di akhirat. Karena ada hal-hal yang kemudian menggugurkan amal. Ada hal-hal yang kemudian menggugurkan pahala-pahala yang telah kita kumpulkan. Kita lakukan niat kita ikhlas karena Allah, kita lakukan sesuai dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naikia narekko dipigau metoi hal-hal yang membatalkan amal tersebut, de to gaga matti diduppai resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka beramal karena Allah, beramal sesuai dengan petunjuk, lalu kemudian dijaga iyaro amalatta mamuare atau pada siduppamo matti resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka kaminang penting untuk dijaga, tajagaiwi iye atie. Nasaba iye atie nulle ikhlas ki iya essoe, baja belum tentu kita kemudian ikhlas. Hari ini, saat ini mungkin kita ikhlas massempajang, matu yakko assarai mangaribi lesi. Maka kemudian perhatikanlah. Lalu kemudian berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare simata nawerengngi keikhlasan dalam beribadah, dalam berbuat, dalam berkata, atau pada matti engkaki duppaiwi amala madecetta iye naterimai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian kita bahagia dengan kenikmatan-kenikmatan yang Allah janjikan. Pappisoni kemudian kita beramal, massempajangngi, mappuasangngi, ya mana diassengngi pappasimpo dalle, lalu kemudian kita tukarkan akhirat dengan dunia. Berhenti, nasaba iyawe linoe pura napattentu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Berikhtiarlah, akkaresoki nasaba laleng iya pura najelloi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sudi kiranya lalu kemudian kita tukarkan akhirat dengan dunia, sedangkan balasan dunia ini de dulle kokkongi, de dulle tiwi. Bahkan masuk di kuburan yang masih dalam tanah, yang masih di dunia ini, kita tidak dikubur dengan harta tersebut. Kita hanya dibungkus dengan kain kafan. Dan yakko de gaga tajengngi amalatta resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, de to gaga diruntu matti. Acilakang nennia gau massia-sia, lalu kemudian kita tukarkan amal kebaikan kita ini hanya untuk dunia, iyaro lagi narekko diruntu toi. Mamuare pada engkaki nawereng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala asalamakeng ri totongeng linota, makkotopa naritu asalamakeng ri akhira. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.